Tepuk tangan buat harus mengatakan. Nonton kamu. Ini cah hiburan muslim. Maaf. Tujuan. Wah, kai pe riahna, meriah-meriah sitik lah. Ujak ah, ajak. Enggo kere. Udan, udan. Iya, udan nggak ada. Ja. Bang, apakan dulu lebih wali, aturkan dulu. Ja, Bang, sini. Assalamualaikum. Iya, kambut kenapa? Iya, gua kalau ada dua ada bintang tamu gini. Iya, gua joget nah. Pindah aja. Udah. Gua harus nah. Gua datang. Ise ngasup ngibur aku? Lain musik. Lain musik. Langgan dia tepuk Tadi dia sambil lagi, Andi. Bawa itu. Eh, gimana tuh, Wak? Enda bir kali, bir, bir. Woi. Woi, enak saja. Perdi. Instrumen keyboard. Nando. Eh, banyak kan tadi, Mang Uda? Lala. Lala kan tadi. Seperempat lagi, Nana, itu. Tamu undangan kita. Oke, sini. Oke, sini. Iya, banyak tadi. Kamu yang tadi bikin tuh. Eh, Kak, bikin taruh deh. Iya, bikin kami ini tasak, Ki. Aku bicara online pesaran dengan ngarap. Lupa lah kejar. Lah, Bang, Mang Uda. Tidak. Tarik ya. Tidak pernah keluar dari sana. Dong apa ya? Tarik ya. Ih, kita bayar itu masih banyak. Udah, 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 Bi. Ada tasak. Kurang tasak sih. Dia mesti pas nama. Tasak siapa yang ngelanin tepung? Iya, biar. Anjar-anjar nina ia. Anjar-anjar nina. Wah, ini saja. Wah, ini saja. Woi, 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 woi. Gua lalu, gua lalu. Gua datang. Teko. Ise pe la ngasup ngibur aku lain orang musik. Enda. Dong, ding, dong. Sor kita. Iya, Ica. Sunat, kok korek. Dia dengan impas sunatan. Iya, Lid. Oh, ini dulu. Kulup dengan. Bebereko. Anak jabal. Bang Nawi, kai pini ada sadar hari he. Bagus ini teken he. Enda. Mau, mau. Ya, ibu semangkai-mangkai ya. Sadar ya. Darat rumah nari, darat pintu nari kuseninai kita. Ai, kebersamaan itu indah. Cara bagi senina. Bage nina silihta, Dasar. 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 Ah, silihku Dasar. Oh, lo gambir nari, lo gambir. Kai nina. Kebersamaan itu indah nih. Ah, oke, silihku. Mari ku senina. Nande Ginting tetap sip. Eh, ula kam lupa Nande Ginting. Mari jenda, Ma. Mama Bukit. Jange yang jit ku jenda, tuh, nak biar bisa. Yang mamindo, iya. Iya. Labo silih, labo, ula kam begini. Salam taso. Ula kari kam silih Dasar nak, ia ngenca ernurung, aku pe ernurung beres silih. Aduh, aduh, parkir kita ngur kibot enda. Aku mau parkir. Aku pe ernurung ia. Nurung. Kam labo mutlak. Jadi kami enggo mutlak bagi tua Dasar. Lah. Biru Pantai Biru, kurang. Jadi kami kalau kempudun dengan serena. Udah, udah naik. Bengkel. Cas banai gibet teh. Ah, terus. Memang lo banci ndekah e udan e. Daskin peluli awan biring. Turun pala keresa. Sebelah kiri, sebelah kanan. Ah, iya. Nggak bayar. Pindah lokasi. Udah, usul mau udah dulu. Mami Uda. Baru sendiri Mami Uda. Kasihlah bere. Eh, Lebanon. Kasihlah bere. Eh, janganlah bere. Nanti rusak nanti. Sekolah dulu. Aku enda sikupindoken asal ula ia lembah, ula tenahken kene ku jenda e. Happy terus. Semoga bener bis ku sini. Seniman Karo tetap jaya, adi kita ersada. Mantap, mantap silihku. Mantap nih silihku nih ntar. Mantap silihku. Dasar Bukit. Egia ma ernaruh. Eh, gua maksud ernaruh, eh. Gua naruh. Lika. Egia ma ernaruh dengan ini. Lang, e. Labo silihta nda ia. Ui, gua naruh silih lu, silih. Gua teko. Pindah, pindah, bener, bener. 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 Iya. Pindah-pindah kita, Mang Uda. Bahaya tuh gue. Duku pecah kerina ma. Pecah lah askal jadi udan ka. Ini lagi sama duku. Duku kecil kan di jendela. Di pantai, duku. Ini sama duku ya, pecah dia pecah. Eh, gua taruh di apa itu, Mak? Aku kering deh. Pertama bes plastik, nak di yang tenda. Nah, nah. Nanti kita lanjutkan lagi, silihku, Nia Biring. Terima kasih. Dua jalan masih lahir. Kerina. Engko penginapen kerina. Eh, lo penginapen jenda Bang Hendra. Udan. Enak dengar, ya, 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 ya. Perempatan kami di Pak Kota. Sini anak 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 menteri Halo juga. Terima kasih sudah menonton hujan. Kami pindah lokasi.